Nunke ruankan. Nani yo kibenye share ya kinu kaka? Ya mbome. Nange funda ke ona kia vitu kidi kodia nini ki. Ibana kasasi babo. Kaka wa ombote sa ukaka kimai wa. Tala ke misao mi zidi ya dio ko ile kwa onsi muna kiana. Muna kiana. Muna, ya, kele tuenda kwa nvomo bempe menje mbazi o unadi kwenda ngama kiana cho basha kuna chino malavu matioko. Ya neka yonso ina muna kiana. Ya kuvo oyo enu sumbidi oyo nganda itala vana mongo wa. Kuvo vana kuna nani oyo, kuna lufu kwa mwitu kuna nini. Ida ida avo pesao. Tavo mantaka. Presque kutukene bana tuna utu lumbu mishka kutu na utu ya kota mwe. Kwenda kosa. Yeah. Mwana kilumbu kimeshika kaenda. Yeah. Ya kusavo ongeye i shefi. Wandi o nkueza mbuta savo wa. E lumbu ke vo manta ko mongo wana. Nkueza mbuta. Opa pako. Uya ukutu sefu kando. Oya ndinga ndandu. Ntangwa lunga kwao. Oya ndinga ndandu. O yandi kilelu wa yandi kakolele kwa ingi kwa yandi. Kanda zandi za jita. Yeah. Yeah. Mwana sidi wa ku ntandu nukwena. Mbo atusidi wa kuma we fulu kabo kita bokole soko na mona mwa ingi mena mazidi kuma nzila diaka za ingi, nta bo vene problème. Kamwe. Yeah. Alo singa kuiza mama mayo teka kwenda vo vutuka kuno kwa kuna Mputu. Alo sho kuiza ukuiza. Yeah, maji wa mwene problème na vo eno mpe lo unate kulo kwa D N D. Wani mam yandi mameno vona samfutara maonso no. Ngumo ya mwene vo donge nuna bako muntu kuna tuku. Mpasi besa songa. Namona vo erere ana itukiniti kwa mameno yo yeno mpe nu lukufi. Ke zizeka kule payeto kuna mono ye takisidwa wetu ana kete no baki mai mpe tuka kwa kayendela. Mbo. Muna Luanda. Tuka kwa dikayendela mpe ni mai mpe kaji kwa kayiza kaka kutu wau. Kakelele. Mundo sete yo kwa kalelembo. Ina kafwa uyo nkaka papanda kamengene nioka. Kaka fatu. Bayiza mpe kutume. Aki bayenda mpe kutumba ni mai mpe kutumba bayiza, bayenda kuna mako ku mafwa. Bazingila mpe ilembo nangu mwa kuna nangu bavanga nangu ngonde amvimba. Namu tuka ni bayendela kimai mpe ba kayenda mpe kutuko nangu kenda ku lubamba kele nioko nkatu kibeni. Mamuko. Kuna mpe aba bazi eta zikanga takenda ma bayiza mai sekinte na lumbu kiole kwaka baleka, kila kia ntatu mpe na vutukisangwa. Yeah. Kaya kimai mpe ke 40 kwa kibeni. Wangu tuka kwa bayendela. Oyete kutu mpe diaka mu chipo nda vo wa vo tala kesi mitshi sa lubamba. Kisi kwa masaku lwilo nkwa ndi kwa ingi kwa nioka. Mu mfuto mwe mosi mpa nkwendanga mona ku lubamba vo malala ngele vela itudu bien nsafu. Nko ma controlar maji kule ndilenda mbo kota mpe koko una nene vunda vave ne niovo baka madia ku tumona kanu dia kutu kalanga. Nanu vene nswa. Na utu diambu kana ngwendele nangu bako. Yeah.